Naalliunnartaqaaq. Oqarfigerusukkaluarlugu oqarfigisinnaanagit aallarua ajunaassuugut. Tassa taanna naalliunnartoq, sorpassuinnguit isigisarpai ila tarrisimasut. Immaqa. Eqqarsariaannarlunilu eqqarsariarfimmini piviusunngortarami. Taamaalluni immaqa nulia oqarsimavoq alinna Niisa mattaataarukkatta qanga mattagukkanga aallassuunga. Silagittupilussuaruk Akertaa nammineq oqaluttuarivaa. Taamani arsaarsimasaasa saagaata Niisa. Immaqa. Takanagooq aallarluni naalaartitsiusaqqaatigut nueriallaraa Nissimmiut kujataani, Qassiallu kujataani. Umiatsiaaraq nalunarnanigu Niisamik malersoq. Sunaaffa Akertaa. Niisa piarali malikkaa. Taava isigalugu eqqarsaammappat aallaasaa aallarnaveeru. Tassa aallarnaveertissimavaa aallaasaa. Uunga. Tikikkamiunngooq Niisa aallaagamiuk anaanaa. Tigullugulu isumalimi ajunngilaq Akertaa aallaasaa ajorunnaarniarlugu. Ajorunnaartorlugu Niisa kisianni Akertaa aallaagamiuk. Tunullugu aallartut tigunagu. Suaarialuaramiuk Niisatannguit tigussannginnakku kiisalu kivigami. Taanna Niisa. Kivigami. Taavalu suaarpaat taanna kassussarinngilluinnarpoq. Akertaa taama suaarsimavoq. Aa, ilua nammineq ornikkamiuk Niisaannguaq kiisa. Qulangeriallaragu taava tasamani ersiaqqalaalaaginnarpoq. Nillikartikkamiunngooq. Ussarsorfigalugu Niisaa kiviartoq. Tigullugulu. Taava tikikkamik. Ingerlaannaq tunummukarami tassa Niisareerami nukartaata, Akertaa tamaani angalaarluni. Majukkamiuk silataannullu ilillugu. Tikikkunnik nassaassaaq. Akertaa nammineq uannut taama oqaluttuarpoq. Umiatsiaaraq takuaa tappagunnuisorpoq. Niisami siuninnguamiuk taanna arnarsuaq puigalerami pisaraluarami, aa, sumilluunniit aalariassanani tassa. Aallaasinni saakku. Sumilluunniit tassa. Ajornaqaaq igissinnaajunnaarami isiginnaagittut tassa ila. Kiisalu tikiulluni ingiarpai. Imaattoq. Tassalu Niisa taanna nissikkaa. Niisa kisianni taava uummarpianngilaat qangali aallaagikkappat aallaallugu. Akertaa nammineq oqaluttuuppaat taanna. Sunaaffa tassa alinnamaas imaattoq. Aallaasinni toqutikka. Tassa tamakkorpassuit taamaasiortarsimavoq. Taava aamma uju oqaluttuuppaanga. Qeqertarsuatsiaat saqqaanut angalaarlutik. Aataaq puisimagami. Oqarfigisimavaa, "Aap, aataaq." Immaqa. Oqarfigisimavaa, "Issunniaruk. Uanga aallaasiga tuumminngilara. Ila naana eqqornavianngilara taamaaga. Issunniaruk, tuffissaa aalajangereerpara." Takorpianngilara qanga uumi sarpallannguaq tappavaa. Sunaaffa tassa aqagu tuffissaa aalajangereersimagaa. Isukakkuma. Tuffissaa aalajangereerpara issunniaruk. Sorpassuarpassuit taama aamma 3 timer oqaluttuuppaatigut sorpassuarpassuarnik alinni. Aamma taanna inuunami. Aqilitsiivi sanianiittoq.